الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى من اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، فحديثي معكم اليوم عن قوله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العظيم. Ulian tu ba kinapugi salkanin a Allahu Ta'ala, nanggu kinapamedda, nanggu kinajasa, nanggu su kinasalawat kanu pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tanu ibpaganay sa kanu nia ba a khutbah tanu, na su kabpapangusiatay sa pidtalu ani a kagilek sa Allahu Ta'ala. Ya nin benal a palas a kagilek sa Allahu Ta'ala, na su kapamikal-mikal enggalbek kanu langun-langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala sa pedtamanan i magaga lun, apia pan ya nengka lun kagedam i against sa kanu ginawa nengka, na enggalbek ka, kagina ya katanudi na tupan ka su Allahu Ta'ala i sinumugu, na minenggay sekanin sa assurance sa 100% na makagkapia salka, makagkapia sa pamilya nengka, makagkapia sa kanu community nengka, ya masanan tu ba i lemid salka sa kanu kaludep nengka kanu surga nu Allahu Ta'ala. Ikadua palas nin na kapamikal-mikal mananggila kanu langun-langun menem u inisapal nu Allahu Ta'ala sa apia pan ya nengka lun menem kagedam i mau in favor salka, yani mana mau kalilinian nengka, na pananggilay ka den, kagina katanudi na tupan ka su Allahu Ta'ala i napapananggila lun salka, na tanudi ka ka makabinasa salka, makabinasa sa pamilya nengka, makabinasa sa community nengka, ya masanan tu menem ba i lemid salka sa kaludep nengka kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na entu ba i palas nin i gilek antu sa Allahu Ta'ala i pabpaganay tanu kanu nia ba a usiatan tanu, salta na ibpangusiat ku ben tu ba paguna kanu ginawa ku, mauli na ibpangenggat ku sa uman i isa na iusiat nin sa ginawa nin, sa di nin den angapan i aden pan mangusiat a ped nin. Manga Bangsamoro tanan a palitiaya sa Allahu Ta'ala. Pembitialan tanu nia saguna na makapantag inia sa kanu natamanan nu manga tau kanu timpu nu Musa alaihi salatu wassalam, sa kanu kinabantagaya nin sa kanu kamal a oppressor, ya maitu na su Fir'aun. Kagina nia ba a ayatan a matag kalu nakatulun, atawa kalu i punan a kinambitiala lun sa kanu timpu nu Musa, na applicable inia a ayatan sa langun-langun na situation a bagukit sia sa liwawaw na dunia. Pagampaganay na aya tanu ilain na uman i isa a manusia, langun a manusia a binaluy nu Allahu Ta'ala sia ba sa liwawaw na dunia, na aden tig a basa na Ininglis a nia basic necessities in his life. Ya maitu na uman i isa na aden lekanin a ni aden begkapanganganin nin sa kanu uyag-uyag nin sia ba sa liwawaw na dunia. Common inia ba a kapanganganin na tau. Yani mana magidsan i tau a pedtinidtuan, tau a di kena pedtinidtuan, tau a darwaka, tau a di kena darwaka, na common ba nia a necessities nin. Ya ba kinabedtu na nia sa basic. Ikaisa, na tig ian nia maaden salkanin i kapaguyag-uyag a mapia. Langun na tau ba nia na da kahanda nin sia ba sa liwawaw na dunia, ya tabia na mauyag sa mapia. Ikadua na maaden salkanin i kandalpa a malilintad. Tu sa paganayan antu na nia ba i tig ian nia prosperous life. Yani mana uman i isa na ya ta kalinian na mauyag ta sa malilintad a kapaguyag-uyag. Mauyag ta sa aden garantul nin a kapaguyag-uyag sa di masamuk u ped. Ikadua, na uman i isa salkitanu na mapanganganin nin i tig nin to live with harmony. To live in this world with harmony. Yani mana na mauyag sekanin, makandadalpa sekanin sia ba sa liwawaw na dunia sa mapia i buntal nin a kapaguyag-uyag. Na nia ba na basic den nia a necesita nu manusia. Ayatan antu a pimbitiala tanu na entu ba i basic menem a desire nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin. Na ilen tanu i basic a nia a necessity nu manusia kanu kabaguyag-uyag nin, nanggu basic a antu a desire nu Allahu Ta'ala kanu ulipen nin sia sa liwawaw na dunya. Ulian nin na i-match tanu, ka upama ka aden matun tanu a problema, na pangilen tanu i solution nin san sa Quran, ka aya tanu itagu sa ginawa na aya man a problema sia ba sa liwawaw na dunya, na di embuat u da ipadtanggit u Allahu Ta'ala i solution san sa Quran, sa mana bun i kinatun nin sa dalu, a da dalu sia sa liwawaw na dunya a da padtanggiti nu Allahu Ta'ala sa gamut, ya di tabia na dua timan bu a dalu, ka su kapatay nanggu su kagkatua. Tu tanan antu. Na ya nin sia berimpulsa nu Allah, nanggu ya nin sia inipayag u Allahu Ta'ala i lekanin a necessity atawa ka desire sa kanu manga ulipen nin a malubay sia sa liwawaw na dunya. Na entu ba ayatan antu a linabit tanu, sa tig u Allahu Ta'ala, "Wa nuridu an namunna 'alal ladhina istud'ifu fil ard." Sekami, tig u Allahu Ta'ala, na ya nami kalinian na makalilintad i anan a ulipen nami ba anan a malubay sia ba sa liwawaw na dunya. Mapia i ginawa nin maguyag-uyag. Manna i ginamit sia ba a kalima. Ya nin maana broad, maulad, makalilintad, mapia i ginawa nin maguyag-uyag, makatana sa kanu kapendalpa nin, nanggu dikena pan sia taman sa kanu kalilintad, kapia na ginawa, makatana ginawa nin, ka ayatan antu na aden pan dua timan a inisumpat nin, sa tig nin, "Wa naj'alahum a'imma." Ikadua a kalinian nami na silan i mabaluy a leader kanu dalpa nilan. Ilay nu ba ya? Silan i makakamal sa kanu dalpa nilan. "Wa naj'alahum a'imma." Ikatelu antu na tig u Allahu Ta'ala, "Wa naj'alahumul warisin." Silan i maka-inherit. Silan i makamilik. Silan i makanggugumaked kanu dalpa nilan a pendalpan nilan. Dikena ya enggugumaked u ni ped nilan. Nia ba i kalinian u, nia ba i kanu Allahu Ta'ala a basic desire sa kanu langun-langun nu ulipen nin. Ikaisa antu, mapia i ginawa nin maguyag-uyag, nanggu mapia i ginawa nin endalpa. Ikadua na sekanin i mabaluy a leader kanu dalpa nin, ya nin ikatelu na sekanin i maka-inherit, makawaris, makamilik kanu dalpa nin a pendadalpan nin. Tembu nia ba i tuntut ba a nia a pembitialan tanu maya right to self-determination, na dikena man i nia maya, dikena i nia maya notation atawa ka bitiala na abogado, ka andang i nia na kasuguan na Quran, sa apia entain i ngala nin a sinaligan u Allahu Ta'ala sia sa liwawaw na dunya, i tuntuten nin i kawagib nin. Tuntuten nin i kawagib nin. Nia na kasuguan nu Allahu Ta'ala i nia. Dikena kasuguan na entain i ngala nin a manusia. Na kagina ka nailay tanu i basic a nia a needs na manusia, nanggu basic a desire u Allahu Ta'ala kanu manusia. Mapia, magidsan kahanda tanu. Mauyag tanu sa mapia, makandalpa tanu sa mapia, makalilintad tanu. Su Allahu Ta'ala na maitu mambu i kahanda nin salkitanu, mauyag tanu sa mapia, makandalpa tanu sa mapia, makalilintad tanu, makakamal tanu, makawaris tanu, kawarisan tanu su dalpa tanu. Ya question, ngini ka di gasampay ba nia pan? Ngini ka magidsan i kahanda tanu nanggu kahanda nu Allahu Ta'ala salkitanu, di gasampay? Na aden kadtalu a tig nin tu pan mimbuat i problema san sa Quran. Na san ku ba pang-answer-i. Nia ba na ya min-answer sa nia ba nanggu minenggay sa solution a di gagaga na manusia i nia pan solution. Ugaid a ya minenggay na mismu Allahu Ta'ala. Sa panun i kina-answer nu Allahu Ta'ala sa maya ba a situation. Pimbitiala nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hajj. Sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem Quran, na tig nin, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Alladhina in makkannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur." Nia ba i in-answer nu Allahu Ta'ala a kadsabapan a i kasampay tanu sa namba basic anan a needs tanu, nanggu basic anan a desire nu Allahu Ta'ala sa kinapamaluy nin salkitanu. Tig u Allahu Ta'ala, "Alladhina in makkannahum fil ard." Ya nami man padtakenan, tig u Allahu Ta'ala, sia ba sa liwawaw na dunya, sa makadtakena, sa mapia i ginawa nin, makalilintad. Ilay nu ka tamkin menem i ginamit u Allahu Ta'ala a kalima. Tamkin a nia a kalima na mas maulad pan sa manna, ka tamkin a nia na mana upama na bagagayan ka sa bangku a aden pembetadan ka sa lima nengka a duwambala, aden pembetadan ka sa ay nengka, a di pagagayanan na ped nengka i binetadan nengka antu sa lima nengka, na di pan ayanan na ped nengka i binetadan nengka sa ay nengka, di nimban ini, ka tamkin, ya nin maana uman i isa na aden lekanin a privacy, aden lekanin a kapembetad a malilintad a di gasamuk u kaped nin. Na nia pidtalu nu Allahu Ta'ala, ya nami padtakenan, tig u Allahu Ta'ala, sia ba sa liwawaw na dunya. Ya nami palilintaden sia ba sa liwawaw na dunya, na ikaisa a sipat nin na manga taw a edsambayang. "Aqamus salah." Temindeg sa sambayang. Sa ay ibaguyag-uyag nengka i values nu pidtalu a kapedsambayang. Kagina aden manga taw a da value nin, da value nu kapedsambayang salkanin. Da pakapromote na values su kapedsambayang nin. Ya nin katawan na kapedsambayang a nia papagalin bu na kabaruku nanggu kapedsugiud a. Dikena ka subay ka sia na values a sambayang a nia a pakanggay nin sa kanu taw. A upama ka ipaguyag-uyag u taw i values a kadsambayang na pakalilintad sekanin nanggu pakasampay nin i kapia na matamanan sia ba sa liwawaw na dunya. Nginan na example in? Paganay a ayat a yabitan na ayatan u Allahu Ta'ala. Ayatan u Allahu Ta'ala a linabit nin sia sa satiman a sura. Na tig u Allahu Ta'ala, "Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." And perform as-salah, verily salah preventing abominable act and indecencies. Ya nin mana, su sambayang na pakasapal sa mawag a galbek. Pakasapal sa maledsik a galbek. Niya ba i fahisha niya a kalima na galbek a mawag a ya ga-involve mama enggu babay. Munkar na galbek a ya ga-involve, pendefekto pegkaid su relationship nengka kanu Allahu Ta'ala, nanggu su relationship nengka kanu ped a inaden u Allahu Ta'ala sia sa liwaw na dunia. Na tu pan sambayang ka ka di nin kasapalan ba i namba, ya nin makna na di pedtaliman u Allahu Ta'ala i sambayang. Ikaisa inan a value. Paka-prevent, pakasapal sa maledsik a galbek, immoral a galbek, nanggu galbek a di kalinian u agama tanu agama Islam. Wa aqimis salah. Ikadua a katagan na kapedsambayang. Na tig nin, "Wa aqimis salata, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Itindeg su sambayang, ka su sambayang na ya nin kaaden na nakaparadu kanu manga mu'min sa natalatantu i waktu nin. Ya nin mana, ya nin manem san ipen-develop na values nu pedtalun ania a time management. Ilay nu time management. Di ka makadsambayang sa da waktu nin. Di ka makadsambayang sa seka i kumua sa kiug. Ya pegkua sa kiug na su waktu sa kadsambayang nengka. Na makapila nengka ini ganggalbek kanu kagagabian. Salakaw kanu manga sunat nengka, salakaw kanu magabi. Ikaisa, ipa-promote nin na value of time management. Sia na dikena matag-matag ya bu alaga na uras ania i maya bulawan. Ka sia sa Islam, na ya nilan kinailay na uras ania na uyag-uyag a taw. Sia bu sa secular i mimbitiala sa tig nin sa uras na bulawan. Ugaid a sia sa Islam na dikena. Ka sia sa Islam a uras a uyag-uyag. Madakel i hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pantag sa kaimportante na uras. Ikadua inan. Ngin-ngin pan i ped? Sia ba sa kapedsambayang anan na ilay nu. Ka di ka makaludep sia sa masgit, enggu di ka makadsambayang, u di ka na maka-apply ka muna sa ablution. Na ngin i paka-promote ablution? Ya nin paka-promote values na cleanliness. Kapanggamit nengka sa ig a aden atulan nin, orderliness. Na ngi kangan nengka nu maaden sa leka a value sa uyag-uyag nengka i cleanliness. Da man maledsik a Bangsamoro a edsambayang. Da maledsik a taw a Muslim. Ugaid a nginan ka aden taw a maledsik? Aden taw a apia su pedsambayang bun na maledsik. Di nin katawan i ginawa nin, basin, buntal nin, kanuku nin, atawa ka ngin den san a maledsik. Inunta pedsambayang, kagina di nin gabaluy a pakapaguyag-uyag nin su value su kapedsambayang, inunta na tu ba i kahanda nu agama Islam. Tembu nia Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Nia man pinaka-comprehensive a agama Islam. Dala lemawan lun, ugaid a ngin i kagkatilan tanu i agama Islam? Da tila na agama, ugaid a pagati pasin sabap sa ka a bag-implement sa kanu agama tanu a agama Islam. Islam is the only comprehensive religion and we cannot compare into any other religion. Walang kahalintulad ang Islam. Nia ba i pinakamapia. Systemize, inenggan sekanin sa system of life. Inenggan sekanin sa atulan, gugudan, gang wangunan ia. Na nia ba i pedtalun ku nia. Ikaisa a kasampay na taw sa basic antu a needs nin, nanggu basic antu a desire u Allahu Ta'ala, na mangge sekanin edsambayang sekanin sa ipaguyag-uyag su values nu kadsambayang. Madakel inia a pembitialan amengka pantag sa kadsambayang. Ikadua a linabit u Allahu Ta'ala, na tig nin iqamus salah wa ita'uz zakat. Kanggay sa zakat. Zakat ba nia na para katawan nu na life insurance of a Muslim. Ikadua na only guarantee to prevent graft and corruption sia sa kanu dalpa. Da makagaga mawa sa graft and corruption sia sa dalpa. Di magaga na bagel. Di magaga na apia ngin. Ugaid a ya makagaga lun, amengka Muslim su dalpa, kanggay sa zakat. Kagina su taw a bagenggay sa zakat na gaawan sekanin na pedtalun antu a negative value a ya pembedtuan nu na greedy. Greedy, ya nin mana sakim. Su bagenggan manem sa zakat, su recipient, su pakatalima kanu zakat, na gaawan na palangay a mawag, kapangalikud tamagisa kanu aden tamuk nin, nanggu kanggunet sa mawag kanu aden tamuk nin, kagina pakasawit sekanin kanu kawasa nu zakat. Ya nin mana na magidsan su bagenggay nanggu su recipient na ga-develop i values nilan antu sa kaaden sa kanilan i pedtalun antu a mapia a kapagawiday, nanggu gaaden sa kanilan i pedtalun antu a most uprightness values nu uman i isa. Na nia ba i katagan nin, nginan i ikatelu? Iqamus salah, ita'uz zakat, wa amaru bil ma'ruf. Kadsusuguay sa langun na mangan a mapia. Nia ba i kapedsusuguay sa mapia nia, di kapakay nia kapukan na uman i isa. Enggu tanudan tanu ka dikena ya bu i responsibility, i responsible sa mapia i kanu mga datu tanu, kanu mga kamal tanu. Si Dr. Said Muspir, na ya nin pidtalu na tig'in العمل للدين مسؤولية للجميع. Kanggalebek sa langun a embalangan a mapia. Su agama tanu agama Islam na responsibility na uman i isa. Dikena kani ulama bu, dikena kani kamal bu, dikena kanu mga datu tanu bu. Ya madakel i sekitanu nia kumin kanu mga datu tanu. Na amaika di tanu edcooperate sa lekanian, sa kanu kasugu nian sa mapia, kasapal nian sa mawag, na kapasangan bun den silan. Na nia ba nia i ikatelu, ya ikapat, na ونهوا عن المنكر, kasapal sa mawag. Uman i isa sa lekitanu, na edtabanga tanu. Uman i isa sa lekitanu, na entain i manamanin a dikena mapia na sapalan nin sa langun na ukit. Apia entu na ya tanu tindeg. Na malu di kami man samaya pakasapal kagina mas mabagel i pedsapalan nami a penggalebek sa dala antek'in. Agama tanu nia agama Islam aden aturan nin. Agama tanu nia agama Islam da nin inisugu sa lekitanu i makabinasa sa lekitanu. Sia process a kasapal sa mawag, na ilay nu i kapia na kinasugu nu Rasulullah ka ya nin pidtalu, na tig'in من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Tayn antu i makasela kanu sa dala antek'in na sapali sa entain i mana magaga nin a power. فإن لم يستطع فبلسانه. U di nengka magaga ka ya nengka, ya sungkangen ka nin, kagina tabiat a enggalebek sa dala antek'in i mawalaw. Na daway ka. Umengka di ka pon magaga, na فبقلبه, nia maana na qalb, induan ka i taw anan sa makatidtu. Di ka den pamangawag'i, sa nan tu na kagina dawa ka i taw anan, na tig'engka muka nan ku i matay, ka dikena ka pupus ikawag ka pangenin. Di ka bagamung bamuyawag, muli ka bamuyawag'i. Ka matay bun man i tu, apia di nengka bun pamuyawag, na mauma bun i kapatay nin. Na ya maugu u makineg'i ni, kinapaminta-minta den gaun sa matay, ka saguna na minatay, na kesegan i kanggalebek'in sa dala antek'in ka tig'in saki pakatidtu. Na murukan ku i taw antu pedsapal sa laki. Na dikena maitu, ka amaika Islam, sapalan nin sa kanu bagel'in u egkagaga, di nin magaga na sapalan nin sa kanu dila nin, u di nin magaga, induan nin i taw antu sa makatidtu. Induan nin i taw antu sa makatidtu. Na nia ba i process a kapedsapal sa mawag. Ulian nin, na ya tanu itagu sa ginawa na langun a nganggula sia sa liwawaw na dunya, na su Allahu Ta'ala i papedliglir lun. ولله عاقبة الأمور. Su Allahu Ta'ala i pakataw sa langun a kapapagedin sa situation sia sa liwawaw na dunya. Sekitanu nia na kasangkapan tanu bu. Vicegerency tanu bu nu Allahu Ta'ala bag-implement kanu langun nu inisugu nu Allahu Ta'ala, enggu bag-implement, pedsapal kanu langun nu inisapal nu Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu, na nia ba i gamut atawa ka kasampay sa basic kania a necessities tanu, enggu basic kantu desire Allahu Ta'ala, kadsambayang, kanggay sa zakat, kasugu sa mapia, kasapal sa mawag. أقول ما تسمعون، وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه، يا فوز المستغفرين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى من اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار أذل من ظلمنا. يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار أذل من ظلمنا. يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار أذل من ظلمنا. اللهم إنك تعلم أن مكاننا هذا وتعلم موقفنا وترى شرارنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد.